हूँ। खूब नाम करें और पूरे संसार में भक्ति संगीत का प्रचार करें। जय श्री कृष्णा। मेरे कुछ ऐसे शिष्य हैं जिन्होंने संगीत को एक भक्ति की तरह अपने जीवन में लिया है। वे इसको एक भक्ति स्वरूप मानते हैं, संगीत की पूजा करते हैं और अपना रियाज करते हैं। सुशांत भगवान कृष्ण के भक्त हैं, बहुत अच्छा गाते हैं और इनका गाना सुन के लोग उसमें मेरी झलक पाते हैं। शिष्य में गुरु की झलक आ ही जाती है। सुशांत को मैं बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। खूब नाम करें और पूरे संसार में भक्ति संगीत का प्रचार करें। जय श्री कृष्णा। মাততারা ঔসাদে, আনতে ইমে এগোতে ঔগোতে জৈসে কর্নেল বিজয় সাহেব মানতা হ্যায়, অপারেশন কিতাকিতি লঞ্চ করতারা, ঔতা জৈসে কোনো খবরাখবর দুশমনরতা পেইলে, যেমন গিয়া আমি এম্বুস লাগাইয়া থানা, ঔতা নিয়ে করিয়া রাহারে কোনো তো আইতারা খবর পেইলে ঔতাত গিয়া মানে আমি লুকিয়া বইয়া থাইয়ারগা। নিয়ে করিয়ার মানে আইতা বিভাগ সে পাশে ইয়া। এসাদে করতে করতে এহান যেমন আমারতা মানে কামিয়াব অইল, আমি জাগাহাত গিয়া আমি খবর পেয়া গিয়া বাসা আসিলাংগা। থানার পরে যে সময় তানু চারিগো পাঁচগো আইলা, আহানির পরে মি সেকশনর কমান্ডার আগো, আনতে মোর তলে সিপাহী কত আসিলা, তারে মি আনে ফৌজি ট্রেনিংঅর যে সব সিগনাল পাসি, ঔ হিসাবে মি মানে তানুরে হাবিগতে ডিস্ট্রিবিউশন করলু, করিয়া মানে ঔগিরে আমার জাগাত আনা দিলু। যে সেই আইয়া কাদাত আইলা, আইলারো হাবিরাংগে মানে সাহস করি আমি, হাবিরে হৌসলা বুলন্দ করিয়া মানে আমি ফায়ার করানি নিয়ে করলু, নিয়ে করলু। করানির পরে মানে মোর লগে আসিলা সিপাহী তো তানু ফায়ার কিয়া করিয়া মানে আমি ঔগিরে মানে তানু পেতো লড়ানি না দিলাং, না যে মানে আমি দেখো পাঁচগো আসিলা। আমারতা হাবিগিরে মানে কিল করে মারলাং। মারানির পরে যেমন নিয়ম মানে আমারতা কোনো জখম জখম কিতাও না অইয়া মানে সেফলি মানে আমি অপারেশন করতে রূপা করে করলাং আর কি। করলাং আনতে আমার যেগো কমান্ডিং অফিসার যেগো আসিল, ঔ মানে মোর কাম উতা দিয়া মোরে খুশি অইয়া মানে মন্দিরে, মালিগাঁও মন্দিরে। বাহাত্তর দোকান হতে তানি একদিন গেছিল। কারণ আমার তাতে লোক আমার ঔতা পয়সা মানে যেতা যেতা পয়সা দিতারা ঔহানে করে, সুতরাং আমি দিয়ার আচ্ছা গেলে কোনো আমার নাও ফের আসি। তাও বলা অন্য যেতা যেতা দিতা, কোনো নাও ফের, যেমন সাগর উঠে, আমার লাকিসে না উঠে, এসাদে কোনোদিন তা আমারে ডিনাই নাউ করেসে। কারণ আমি কাম করিয়ার আনতে। তাতে পরিমল ঔসাদে বহু ক্ষেত্রে, এমনকি যেহানে করে দেশে না, তাদের যারা এই কতিয়ানি করতাই করতা হবে, ঔসাদে তা উদ্ধার নিয়ে আনা চিন্তা। আতা বিজনেস আতা চেঞ্জ করলো, দেবাকা গেল, পেইতাম, টেবিল বিজনেস আহান করলো। বিভিন্ন তার অ্যাডভার্টাইজিংর ওয়ানতে মাতলু আন নাই, রংতুলির লগে পরে পরে। আচ্ছা, রংতুলির কথা মাততে গেলে, মি 87এ তো মি মন্দির কমিটির লগে জড়িত আসিলাং, মালিগাঁও মন্দিরে। পয়লা তো আমি এ মন্দিরে আসিলাং, বাবাও এ মন্দিরে আমি এপি আসিলাং, ঔ খ্রিস্টান বস্তি মন্দিরে, ঔ সময় আমি খানাপাড়াত আসিলাং। পিসেদে আমি গিয়া উপে মালিগাঁও মন্দিরে গিয়া কীর্তন করলাং। আনতে উপে আমি 87এ যেবাকা উপে নিউ সংস্থা করতা সেলপুন বুলিয়া। সেলপুন করলু উপে, সেলপুন বুলিয়া সংস্থা মানে আর্ট কালচারাল বুলিয়া ডেভেলপমেন্ট বুলিয়া। পয়লাকার দিন আমি কি করলাং, দিন আমার সাহিত্য, আমার সমাজর নাম করা সাহিত্যিক উপন্যাসিক ইন্দ্র কুমার সিংহ গিরক আসে। তার নেতৃত্বে আমি জিনিস করলাং। করে সংস্থা আমি চলি একটা, আজি মানে সাহিত্য সভা বুলতারা, হাবি মনি তারা তাই সভা মানে সভা সমিতি করতারা, তার মানে তো বুদ্ধি করে থাইতারা পাওনি। আমি নি পারি থাই। আমি যুবক কল্যাণ করি আমি মানু বিসারে নাপেয়া। এহান আজি মনে দুঃখে মা কবি কথা না। কারণ এ জিনিস এহান মানুর মাঝে আর না করে, এহাত নিজর তো লুকুলিয়া হয়। আনতে ঔ সময় সে তুম কোনারূপে কৃষ্ণধন আনন্দ লাঙ্গা যেসাদে আমার অ্যাডভার্টাইজ আনতে নি লাগে, সেতা বুলানতে ঔ সময় পরিমল জাস্ট আহেসে আর নিয়ত ভগবান কোন সময় দিয়ে কেন কোন বিভিন্ন বই পারি সাথে পাবে। আনতে তাও পে উগে ভিতরে যেমন রংতুলি করেসে রাম মন্দিরর ঠিকাদাও আনা, তার পরিমলে করেসে ভিতরে নেওয়া। শঙ্খ আছিল, তার লগে কিতাকিতি করি আছিল। শঙ্খ তার নিয়ে বইয়া কাম করি আছিল। যেন তা আমার মানুরে বহুত তা নিয়ে করে। ঔ সময় পরিমলর লগে ঔসাদে নিয়াম না বসে। সে মি কৃষ্ণধনর কথা মাতুরি আনতে কি, আর আজি গিরকও জিংতায়ও আছে, জিংতায়ও আছে আমার লিপিকার বাপক। কিন্তু পরিমলর নিয়াম দরকার, কৃষ্ণধনর কম দরকার। কামতে একই লাইনে কাম করেসি। তা রংতুলি গুলা করেসিল, এবং নিট অ্যাডভার্টাইজিং করলো, বিভিন্নতা করলো, কিতা করলো। আনতে কৃষ্ণধন এত পরিমলর নিয়াম সিংহনি কারণ আনলে তাই, তা সমাজে নরে পানা অইল, সমাজে মানু কাটা চেপ অইল। কিন্তু কৃষ্ণধন কাকার সাদে নৌসে বসে, তার শারীরিক অসুস্থতা আছে, ওয়ান্তে জিনিস নাই, তা বিভিন্ন নিয়াম কিতাকিতি করলো, আনতে এসাদে বহুত আছে নিয়াম কিতাকিতি, আনতে আরাক মুহূর্ত আনতে গুতা, মৃদঙ্গ সব জায়গা অইল। পয়লাকার তার তো মে পেয়ে পয়লা গণেশ মন্দির মুঙে অইল বিদ্যু উতাও। কারণ ইতে সমাজর তা বলে যে বিদ্যু গিয়া ফুরি আগো। পিছে ঔতা কলাক্ষেত্র যেহান ইন্টারন্যাশনাল অডিটোরিয়াম অইল তিনোহান। বাহিরেও বাসে, পরিমলও বাসে, তারপরে অসীম কবি, অসীম না ঔতা, অসীম। আনতে তানু বারো মাদয়াং লবিয়া বাসে। আজি তা মরিয়াও গেছে, আর মানে তিনু মাতুরি আনকেন। আমি মাদয়াং বড় আসলে মুনিয়া, এনিয়তা। তানু বারো খানি যেমন, এহান খানি মন হানা তো খানি নিয়ে আনইতা। আনতে মি মাতলু বাহা পরিমল এসাদে, ভাই দাদা এসাদে, খরচান্তে বহুত নাই, ইন্টারন্যাশনাল করোড় আনতে সাথে বললা। উহানি লাস্ট টাইম, উহানর পিছে আরতা এহান কন্টিনিউ আর করে নোয়ারেছে। কারণ প্রোগ্রাম আহান করতে গেলেগা 6 লাখ, মিনিমাম 5 লাখেত্ত 6 লাখ লাগে। কারণ প্রায় 1-1.5 লাখ টাকাতে ওই অডিটোরিয়াম ভাড়াই দেনি লাগে। আনতে মি আজি তার কোনো মি এহান সমালোচনা করে করুরি না। আমার তা যেগুলো আমি কাম করি, কিতা করি, আমি প্ল্যান প্রোগ্রাম করি, কিসাদে সিস্টেম অইয়া জিনিস আমার তা আজি প্ল্যাটফর্ম আনে। ওই যে কথা প্রসঙ্গে আমার কার্তিকরে BMDC চেয়ারম্যান গিথানকে যে মাতলো যে এখনকার আমি 10 বিঘা মাটি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভবনর কা বুলিয়া দেশ নিয়োগ করেছু, এসা আসা করবে, এই মানে এনাউন্স করলো। এবার সেই জিনিস উহান এনাউন্স করলো, কতিহান উহান রেকর্ড থাকে, কতিহান কিহান অয়, থক্ক মাতানি উহান না, ভিতরে ভিতরে কাম করা লাগে। এবার তে দেরি নোয়ারলে তে কাঠগড়া তুপাই। আনতে এহান, অর্থাৎ লইতে আমি এরে লেরিকহান আছে, আমি খানি পারা, তা এই করেছে, আমি খানি তো মাতিলে, কারণ লেরিক এহান সুয়া, এহান তো আমি সুপার আমি চলানো পারেছি। স্বাধীন অইয়া ব্যবসা বাণিজ্য করানি অইলে মন্ত্র কতহান। দাদা, আমি মাতে দিত, কি করিয়া লেখা অইলে, তাও যে ঠিক করিয়া এই করো আছে। পরিমল সিংহ। লেখাহানর পয়লাই মি গিরি গিথানিরে শুভ শারদীয় উৎসব বারো ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুরর পুণ্যতিথি উপলক্ষে আন্তরিক শুভেচ্ছা বারো ভক্তি কাতকরুরি। আজিকালি থক্ক সরকারি চাকরি পানাহান ডাঙর কথাহান, হয়তো কোম্পানি চাকরি করানি, নাইলে টুকটাক কিতা আহান করিয়া চলিয়া যানি। উপেইত মন এহানরে স্থির করানি, মি অন্যর অধীনে কাম না করতৌ বা নিজর ইয়া কাম করিয়া যিতৌ বা নিজর ইয়া কাম করিয়া গেলেগা সময় না মাংকরিয়া উপযুক্ত প্ল্যান প্রোগ্রাম আহান করিয়া কামে লাগানি। যে কামহান করানি মনাছ উহান নিজর ইচ্ছা বারো কাম উহান সম্বন্ধে পরিপক্কতা থানা লাগতই। ব্যবসা বাণিজ্য করানি গেলেগা পয়লাই কাম বা জিনিস উহানর মার্কেট রিসার্চ করানি লাগতই। এহানে হারপানি লাগে যে কাম উহান বা জিনিস উহানর চাহিদা বাজারে কতিহান, কতি তার মানে চিন্তাহান কতি লুয়সে তা। আরতা উহানর ভবিষ্যৎ আছে কি না। নুয়া যে কোনো কাম আহান করানি গেলেগা, পয়লাই কাম বা জিনিস উহানর প্রতি কনসেপ্ট ক্লিয়ার অনি লাগতই। আরতা ধৈর্য সহকারে আগবাড়িয়া যানি লাগতই। কামহান না চলের বুলিয়া কতদিন উহান করানি, বদলানি হবা নেই। উহান না বুলিয়া থক্ক বদলানি ঠিক নেই, উহান মাতের। ব্যবসা বাণিজ্য বা জীবনর মধ্যে আগবাড়ানি অইলে সময়র মূল্য দেনা লাগতই, রেডি মাতবো না, সময়র মূল্য দেনা লাগতই। বিফলে সময় মাংকরানি উহান ঠিক নেই। আরতা নিজেও সময় মতো চলানি লাগতই। ক্রেতা বা ক্লায়েন্ট থাকা বা না থাকা সময় দিয়া অফিসগো করানি লাগতই, বা বন্ধ করানি লাগতই। তো ক্লায়েন্ট আদিনে এসে বুঝে ঔসাদে করানি না লাগতই। উহান নিউ করলো, ক্লায়েন্ট আহকা না আহকা সময় দিয়া অফিস খুলানি। ব্যবসাত কমিটমেন্ট জিনিস উহান নিয়াম জরুরি। যে সময় কামহান দিতৌ বুলিয়া কথা দিলে, ঔ সময়তেই উহান দিয়ে দিলে হবা। উহান অইলে ক্লায়েন্টগোর মনে বিশ্বাস হমিয়া পরবর্তী সময়েও আইতই, আরতা পরিচিত অন্য গরুতা ঠিক পাছে উহানর প্রতি মাততই। উসাদে করে ক্লায়েন্ট বাড়ের তা। নিজর করা কাম বা জিনিস জিরো ডিফেক্ট অইলে হবা। সরকারি ক্ষেত্রে ISI মার্ক থাইলেহে এপ্রুভ করতাই। প্রাইভেট সেক্টরেও আজিকালি গুণগত মান মনে করে নিয়াম আহে করতে তারা। বিশেষ করে আসামে ওয়ার্ক কালচার এহান কম থানির কারণে ক্ষুদ্র উদ্যোক্তা হবাইয়া না চলের তা। ওয়ার্ক কালচার কম বুলতে আমি ফাঁকি দেনি, ছুটিত গেলেগা সময়ে ফিরিয়া নাহানি, কাম কম করিয়া নিয়াম পয়সার লালসা করানি আদি। কোনো প্রাইভেট প্রতিষ্ঠানে কাম করানি অইলে হুদ্দা চাকরি আহান করুরি বুলিয়া না থাইয়া মনোযোগ দিয়া কাম করানি, নাইলে আপ্পানে সময় মাংকরিয়া লাভ নেই। আজিকালি নিজর ডেভেলপমেন্ট করানি অইলে মোটামুটি কম্পিউটারর প্রতি জ্ঞান থানা আবশ্যক। উহান অইলে কোনো কামে না আটকে মোবাইলে আগুয়ানি সম্ভব অইতই। পরবর্তী সময়ে আমি এই বিষয়ে আনবো যে বিস্তারিত কি করিয়া দিতাম, মানে কম্পিউটার না। ব্যবসা করানি জিতেগা। এবাকা আহিক ফান্ডর কথা। হবা কাম চাক জিনিসর প্রতিটা স্টাডি করেছে। তা হবা কাম করানি অইলে ফান্ডর প্রয়োজন। মোর মতে ফান্ড তিন ধরনর। যেমন ইনভেস্ট ফান্ড আগো, যেগো পয়লা ব্যবসা করতে এস্টাবলিশমেন্টে লাগানি লাগে। দ্বিতীয়ত রেকারিং ফান্ড আগো, যেগো নিয়মিত মেটেরিয়াল লনি লাগে, আরতা ব্যবসাহান কোনো অসুবিধা নাইয়া চলিয়া যানি। আরতা 3 নম্বর, কোনো ব্যবসা আহান করলে ক্লায়েন্টর সময় সাপেক্ষে খানি আহান ক্রেডিট দেনা লাগে, বাকি দিয়ার নাই আমি, যেমন কাম আহান করতে ক্রেডিট দেনা লাগে, উহান মিলিয়া চলে লাগবে। তার আসল কথা নইলে তাই ফান্ড আছে বুলিয়া রূপা উতা ব্যবসাত না খাটিয়া ডোমেস্টিক মানে নিজর গাড়ি ঘোড়া শখে খরচ না করে, ইমান মাতেছে দাদা। ডোমেস্টিকে ব্যবহার করলে যেমন বিলাসিতায়, খানা পিনা, জীবন নির্বাহ আদি, ব্যবসা বাণিজ্য করিয়ার তো হাবি নিজর কা বুলিয়া, ভবিষ্যতর কা বুলিয়া সত্য মারার গা। আরতা পারলে দশগোর মঙ্গলজনক কামে সমাজ তথা দেশর উন্নতির হকে হবা হবা জনকল্যাণমূলক কাম করিয়া যানি লাগে। মোর লেখাত কোনো ভুল ত্রুটি থাইলে ক্ষমা প্রার্থী। আমার জাত এহান অর্থনৈতিকভাবে দুর্বল জাতহান, তার ব্যবসা বাণিজ্যে খানি মনোযোগ দেনা থক। মনহান স্থির অইয়া, মুরগো ঠান্ডা করে দৃঢ়ভাবে আগবাড়িয়া গেলেগা শৈনেই একদিন কৃতকার্য অনা ইয়াকরের। মানে তার কথা, আমার তার তো মোটর গাড়িও মানে জিন জিন করের তা। তার মানে প্রতি সমাজে আমার বানা বিল বা সমাজে আপলিফটমেন্ট এহান মানে তার সবসময় বিশাল হয়। এহান মাতে মোর বক্তব্য আমি বললু, আরতা কাঙ্গইলু, তা মিতা কইলাম, তে মি তারে ভক্তি শ্রদ্ধা কাতকরি, আমি মোর বক্তব্য পেশ করলু। আরতা হাকে ধৈর্য ধরে মোর কথা আমি বুঝলাই, এহানর আমি ধন্যবাদ জানাই। আমার কোনো আহান অইলে ডাইরেক্ট আমারে ফোনে করিয়া, আমি সিয়াতে কুম্বাকা কিভাবে ইয়াত মাতে নোয়ারিয়ার, এবাকা বয়স ন কথা না কয়, খোলা খুলে দিয়ার গা, যথাযথ জ্ঞান রাখতো। তবু আমি থাইয়াতে আমার যেহান এক্সপিরিয়েন্স হয়, এহান আমি হাবিরাং শেয়ার করানি বিচারি। এহান মাতে আমি মোর বক্তব্য, ধন্যবাদ। এবং মোটামুটি প্রোগ্রাম আনলে আমার ধৈর্য ধরে থানার কা বুলিয়া ধন্যবাদ। আচ্ছা, আমি নিয়ম মতে একটা তার মৌন পালন করানি লাগতই, মৌন পালন করানি লাগতই। এগা? এগা হাপরগা। মানে, মি আমার মাঝে আর এক কথা শুনি মাতি, পরিমলর কা। পরিমলে কিতা না করে হেতা? পরিমলে চামুচহানাত ধরিয়া, সিনেমাত ধরিয়া, রাখোয়াল পর্যন্ত করলো, রাখোয়াল কিসাদে করলো গিরিগিথানি পরিমলে? কোনো রিহার্সেল নেই। ফাইনাল আমার কমলপুরর হালালির যেহান লুতুমার যেহান রাসহান, উহার মাঝে 3 দিনকার কমে অর, রাস রাখোয়াল অর, উহার মাঝে তারা ফাইনাল করলা যে আমি রাখোয়াল করতাঙাই না। আসলে ঘটনা, আর মানু ওর বিজনেসর লগে যে নাচার তালে এক জবরদস্ত ইয়া, হয়তো কোনো ভাই না হুনসো। বিনা রিহার্সেলে, মানে, 12 দিন আগে, আগর দিনে তার ফ্রাইডে গে ওই লাগা, হাবিয়ান গে ওই লাগা, ইয়ে ওই লাগা। ওদা, তুমি যে কিসাদে রাখোয়াল করতারা এটা কালিতে ইয়ো, বাতর ইয়ো, পৌততে রাখোয়াল নাচানি লাগতই। না, কিন্তু ডাকবার হিসাবে তোরে সে তারা মেত্রাং, বলে আমি ওগুলো ফালানা আরম্ভ হইতো। মেত্রাং তিত্রাং তিসরা দিতে আমি বলে, নাচিয়া তারা এটা শান্তি দিয়া। আসলে ঘটনা কুমার ওই তাল্লা ভাগিছি, বিনা রিহার্সেলে লুতুমার মাঝে তা রাখোয়াল করিয়া গেল, নাচিয়া। লিয়াম না ভাই, 5 বছর আগর ঘটনা। 5 বছর আগে তা রাখোয়াল নিজে নাচিয়া, কোনো রিহার্সেল না করিয়া, ব্যবসা করে, অমাটিক বিজি মানু ওইয়া, গিয়া রাখোয়াল করলগা তার রূপা খরচ করে, তা যাই ওটা, যে আমার সংস্কৃতি উহান আমি লগে আমার গারিত থনা লাগতই। আমি এহানে আমার সংস্কার সংস্কৃতি বাদ দিয়া আমি কোনো কাম, এসাদে কাম আমি করানি না লাগের। আমার জীবনে আমি চলানিকা বুলিয়া, মুঙেদে আগবাড়ানিকা বুলিয়া, কিন্তু আমি আদার কাস্টর অন্য সমাজর মানুর লগে চলানি লাগতই, তার লগে আমি সবসময় থনা লাগতই আমার সংস্কৃতি সংস্কারে। আমি তে মি বাকি আমি আমার দাদার কবি, যে দাদাই আজিকার মিটিং এ সমাপ্ত করে দিলাম, আমার মনোভাব নিয়ে আমি করানি। चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। গিরিগিথানি, আজি আমার হারৌর দিন আনতে না, দিন। মি আহান মাতিং, মি আরাক মাতে আমার যুবক শৌগ যেটা অভিনেতাগ, যে শিল্পকৃত হাবিয়ে চিনো, আরিয়ান ও আহেসে। আরিয়ান, ধন্যবাদ। মাতানিতে বলে দাদা, ঠিক আছে, আমি আরিয়ান ও আহেসে। ব্যবসা বাণিজ্য বা জীবনে মুঙেদে আগবাড়ানি অইলে সময়র মূল্য দেনা লাগতই, আমি মাধ্যমে সময়র মূল্য দেনা লাগতই। বিফলে সময় মাঙকরানি উহান ঠিক নেই। আর তা নিজেও সময় মতো চলানি লাগতই। প্রভু ইনে হানেইনি মাগরি পরিমলরে তার তোর চরণে থুয়া দিয়া থদিসিয়া। সেংকরে ইয়ে হানিয়া আশা করবি। পরিমল সেংকরে আমার জাতে আনা। আয়া জরম অগা ভগবান। কাম, মানু আগো কাম করানি, এরে কাম করানি, না কাম করানি, উহানি আর ইয়ান নাগই গিরিগিথানি। আসলে শিক্ষিত কারে মাততারা, পরিমলর হাবিত্ত ডাঙর গুণ নাই, তার বিজনেস ক্ষেত্র, সামাজিক ক্ষেত্র, প্রফেশনালিজম বারো কোয়ালিটি, এরে জিনিস দুহানিরে তা নিয়াম প্রাধান্য দেসিল গিরিগিথানি। পরিমলর উদ্দেশ্যহান ইলতা কিতা যে, এরে যে 7-8 ঘন্টা, 12 ঘন্টা করিয়ার রাস এহান, 1 ঘন্টার মধ্যে আমি সম্পূর্ণ রাস উহান হইয়া স্টেজে প্রতিযোগিতার মাধ্যমে যে অন্যান্য সমাজর মানু আছি, এতারেও আমি দেহুয়ানি, তার এহান চিন্তাহান তা সবসময় আসিল, গিরিগিথানি। আনতে বাগাতে আনতাতে কিতা মাততাম, মাতিল দাদা এতে কিরকম নেই ওই, এবার আমার দাদার দুঃখ প্রকাশ করানি ছাড়া গতি নেই। ক্লোজলি পাছো, এবাকাউ আছে। আর জড়িত ইয়াত নাই, কামর ক্ষেত্রে আমি জড়িত সমাজর কাম, ডাঙর ডাঙর করিম যখন আমিউ এসাদে জড়িত অনা লাগে। তো মি আজি আথানা লিরিক্স উহান, লিরিক আহান দরিয়া আনেসু আহান, ম্যাগাজিন এহানাত। নিজে যেমন লেখা মেলা তার প্রতি ইন্টারেস্ট বা আর্ট কালচারে তার প্রতি ইন্টারেস্ট, মি কতিহান করে পারেসু উহানতে মাতে নুয়াররি, কিন্তু বহুত ইন্টারেস্ট। মানে, তাতে মি বিভিন্ন ক্লায়েন্ট ওরা দিয়া কিসাদে ফেস করেসিলু বা, তাতে তো মানুষ মাথা দিয়া পারছে না, দাদা সালটি টাঙাই গা বলে। তাতে সালটি টাঙাই বুলিয়া, হাদিত মিউ মোর স্কুটার আছে, তাও তার স্কুটারলো, গাড়িতে পিছেদে হইতা যায়। আর তা উপেইত এসাদে মজিদ হইলা যেমন, মানে যেসাদে আমি মানে আদায় করানি, এহানো বেতে কাছে লোহান। তো আজিকার এ শোকসভাহান পাতানিরকা বুলে আমি জিজিকে, মানে যুব পরিষদ, আরতা সাহিত্য পরিষদ, আরতা আমার রামসোনা গিরকে যে নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা, না নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া নাও লাগিয়া আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা। কারণ এ হলো জিতইয়া থাকু তাতে জিতইয়া তার না। তাতে সুনীলদাই গিয়া এসাদে নিখিলে হান কিসাদে বললো, আর তা বলে হামলো, হ্যাঁ, ঠিক আছে। করতে হলো কি হ্যাঁ, ক্লিয়ার। ও বাস। আতে এটা বুলিয়া সাহিত্য সভা, সাহিত্য পরিষদ, হাবি আমার নিজর মানু, হ্যাঁ, হাবির লগে আমি আকসাটে বহিয়ার, আকসাটে খেয়ার, আকসাটে নিয় করিয়ার, তার যার যার চিন্তাধারা হলো। কারণ যেতা সিনিয়র আছিলা, তারারে আমি শ্রদ্ধা করিয়ার। আর যেতা হবা কাম করেসি, আমি সবসময় তার অ্যাপ্রিসিয়েট করিয়ার। আরতা হাবিত্ত ডাঙর কথাহান, মি নিয়াম জিজিকে কাম করানি বুলে কি সুবিধা অর তাতে আমার ইয়ং জেনারেশন আমি পাবি, ইয়ং জেনারেশন মানে যে কথাহান পটরানি আমি মানে সবসময় মত পুরানা হান। বহুত প্ল্যান প্রোগ্রাম করিয়া, কিন্তু সংসারর জঞ্জাল বা বিভিন্ন নিজর জঞ্জালে থায়া মানে কোথায় 10%, 100% চিন্তা করতে কিত্তাউ করে নুৱারিয়ার। তবু তারা নিজর নারু মানু মাতে নুৱারুরি। তানুরে এমনি দ্বি কথাহান, আমার ইয়ং জেনারেশন, ইয়ং জেনারেশনে তানু এরে ধৈর্য ইয়া কিসাদে কাম করানি, ধর মিয়ৌ বিজনেসম্যানগো, অ্যাকচুয়ালি তে মি তে অ্যাক্সিডেন্টলি মি বিজনেসম্যানগো, সো তা বিজনেসম্যানগো নাগই নি। মি এমনি আর্টিস্টগো, অর্থাৎ সাহিত্যিকগ অনিও মি মনাউলি। তবু উহানাত কি সাকসেস অনা যে এবাকা নাগই, নিজে নিজে দিন আহান সাকসেস অনা, দিন হাবি অনিও করতে। তে এবাকাও কাম করে যাবে, প্ল্যানতে আছে, বহুত প্ল্যান আছে। উতা নিয়া এবাকা কিত্তাউ না মাতুরি। মি এরে মাহান লাস্টেদে বা দুই মাসে কলিকাতাত মোর লেরিক আহান করতে বাংলা। অর্থাৎ মোর কথা খানি লিঙ্ক নাইতে পারে, মি পরিমলর বিষয়ে ধ্যান মাতু, আর খানি পারা মাতু। এরে যে মাতৃভূমি নিজর দেশর, নিজর গাঙর, নিজর জাতিরকা বুলিয়া করানিহানে তাই শ্রেষ্ঠ নিয়ে। মি 7 বছর বোম্বে থায়া মি পড়াশোনা করিয়া, মোর লগরতা ফরেন কান্ট্রিত গিয়া কাম করিয়া, বহুত দূর পাক করলা, বহুত নিয়াম করলা। মোরে হাবি পাগল বুললা। মিয়ৌ হাই পাগলগো নিশ্চয়, मतलब, चुतिया तू क्या कर रहे हैं? तू उधर सड़ रहा है क्या? এতা বুললা। এবাকা হাবি মোর প্রাউড ফিল করতারা। মোর যেতা টিচার আছিল, উতাই মোরে এবাকা কংগ্রেটস জানিতারা। কারণ নিজর জাতহান, নিজর সমাজহান, নিজর দেশহানরে যদি বানা পেইতারা, করবে যে কুঙ্গ নেই, এহান মি মোর অনুভব হয়। আমার ঘরে আমি চারি বেইবুনি, চারি বেইবুনির মধ্যে সোশিয়ালি মানে, বাবা থাকতে বাবাই করলা, বাবা যদি পুলিশে আছিল, তাও বাবা নিয়াম আগো, বহুত হবা সমাজসেবক আগো আছিল। অর্থাৎ মি পরবর্তীতে বাবার তারাখানি চুটিয়া আনে লোক যে নিয়োগ করানি। আদি রবি বহসে মোর কাদাত। কালচারে তানুরও তুমি দেখ। মোর পিয়ন করবো ভূমিকা আছিল। আর তানু বড় খুব কালচার করবো আছিল। সুশান্তবাবু, আজি গুয়াহাটির মাঝে আমি পরিমল সিংহরে শ্রদ্ধাঞ্জলি আহান দেনারকা চিন্তা করলাম। আমি উপযুক্তভাবে আমি মানুর কাদাত ফৌ নারলাংগা, নিজর সময় বারো নিজর স্বাস্থ্য মানে খানি অসুবিধার সালে। অন্তত সোশ্যাল মিডিয়াত আমি দেছিলাম কিন্তু। তে আজি তি আহিয়া কিহান অনুভব করর যে জিনিস এহান বারো যুবক আকতা প্রায় 25, 30, 40গো যুবক সবে এবাকা আছিগা কিন্তু। এহানরে তি কিসাদে দেহর যে পরিমলর যে তানুরে ফুলর মাইল, তানুরে শ্রদ্ধাঞ্জলি আহান দেনারকা যুবক আহিয়া পুলইলাগা? না, নিয়ামপারা আমি বিশেষ করে আজিকার এরে হানরকা বুলিয়া পুরা ক্রেডিটহান দেনা মনে তুমি যে GGKK-র যে উদ্যোক্তা রামসানা সিংহ গিরকরে, যেগই কালি রাতি বাগিল যে পরিমলর বিষয়ে আজি শ্রদ্ধাঞ্জলি আহান দিক বা শোকসভা করিক বুলিয়া। ঔ মতে আজি দেখা ছিল আমি ফৌইলাংগা, 4টাত্ত আরম্ভ অসে। এবে পুলসি মানু না পুলসি বুলে নারিয়ার যে আজি হঠাৎ জুতেছি প্রোগ্রামহান, বিশেষ করে ইয়ং জেনারেশনর তা যেতা আইসি, এহানাত্ত ডাঙর আরো ইয়ার ইয়ান গিরিগিথানি। তো আজি নিয়ামপারা হারৌ লাগিলে তাই। তানু যে পরিমল যে আমার সমাজে উদ্যোগপতি আগো, যে এহানর বিষয়ে তানু হারপানিগা আছে, যে এহানও আমার শুভ লক্ষণ আহান। গিরিগিথানি আমি খারাপ না পেইবাম গুয়াহাটিবাসীরে, যে আমি যদি আজি সপ্তাহান আগে লাগলাম অইসতে হয়তো আমি প্রত্যেকর ঘরেও পারলাম অইসগা, তেও আমি সোশ্যাল মিডিয়াত আমি কালিকার দিন এহান কিন্তু আমি কন্টিনিউ আমি আছিলাম। হয়তো মানুর অসুবিধা থার, গুয়াহাটি সিটির ভিতরে নানান কামর ব্যস্ততার হাদির মাঝে থাইতারা, খারাপ না পেইবাম, যে আমি এহান সমস্ত গুয়াহাটিবাসীর আমি লেইসি আহান করলামহান, যে হুদ্দা যে মি রামসানাই দাব দিলু বুলিয়া নাগই, এহান গুয়াহাটিবাসীর, সমস্ত গুয়াহাটিবাসী তারে আমি শ্রদ্ধাঞ্জলি আহান দিলাম। ধন্যবাদ সুশান্ত বাবু। থ্যাংক ইউ। আমি নিয়মটো নিয়ম 500 চাকরি, পাঁচ কোটি টাকা পেয়া, বা মিনিমাম 300 চাকরি। কিন্তু এবাকাও লেরিক আহান আছে, অর্থাৎ একদমই বেয়া তো আহান প্রেজেন্টেশন লেরিক। তাতে উহানে এবাকা পেয়া, উহানো রিয়েলাইজ এবাকা করতারা, যে মেরে কি গালে যেহান আমার দেশে উহান, ইতিহাসে মামে আগে গেসিগা মানু তারে আমার জড়িয়া ধরেছে। তাতে মি পরবর্তীত মেরে কি গালে আরাক এপিসোড আহান, মানে আরাক সংস্করণ আহান করতৌ উহান। এতে হুরকাং হুরকাং সামান্য কাম করেছি, এতারও গিরিগিথানি মি আরাক শৌ আগো, হাবি হয়তো দেখা থাইবাই। সোশ্যাল মিডিয়াত বারো আমার অ্যালবাম কিতাকিতি করেরগো, তা ত্রিপুরাত্ত আছেগো। বারো তা আমার ফিল্ম জগতে মে শৌ বেশি নেই। আচ্ছা। তোর শুভ নাঙহান, নাঙহান কিহান? হাই, গিরিগিথানি, মোর নাঙহান আরিয়ান সিংহ। হ্যাঁ। যে তি আজি আরিয়ান, যে তি, আমি বৃহত্তর গুয়াহাটি এগোর মাঝে স্বর্গীয় পরিমলরে যে আমি শ্রদ্ধাঞ্জলি আহান দিয়ার। তি ফিল্ম জগতর লগে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যেমন ফিল্ম জগত এহানর মাঝে তোমারে যুবক যুবতী নিউ জেনারেশনে মানে ফিল্ম লাইনে যে আসাম, ত্রিপুরা, বরাক ভ্যালি, বাংলাদেশে তোর হবা পরিচয় আহান আছে আরিয়ান, আরিয়ান হাবিও বুলতারা। যে তি আজি এহানার মাঝে আহানি তোর তা কিসাদে লাগিল, যে পরিমলরে শ্রদ্ধাঞ্জলি দেনে, তি হুনানির লগে লগে দাদা তি তা ফাল্লো দিয়া আহিলে টাইমলি। তে তি পরিমলর লগে কোনোদিন লগ আছিল তা? মি মাতিং, যেহানতা সিনেমাহান করেছিল, যে হজাক করি আছিল। আর যেহানতা মূল সারাংশহান আছিল, যে ধর্মনগরত্ত পুরী শৌ আগ আয়া গুয়াহাটি মাটির মাঝে বিমলার গা। হ্যাঁ। ওই তা সঠিক কথা হতো হইয়া যে যেহান করেছিল, হ্যাঁ। সেম ঘটনাহান মোর লগে ঘটেছিল, হ্যাঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। বারো, ও কোইন্সিডেন্সহান চা, মিও ধর্মনগরর শৌ আছিল। হ্যাঁ। বারো, পইলা যে বাগা গুয়াহাটিত আয়া, মি উসাদে কামে বা উসাদে সেলসে মি হমাছিল ওতা। হ্যাঁ। ওই তার যে শপিং মলগো আছিল, হোম, হ্যাঁ। প্লাজাগো। হ্যাঁ। ওগর মাঝে মি গিয়া, এসাদে জিনিস, মানে, কামান বললো, আমি সেল করাত আছিল। হ্যাঁ। ওই তা মোরে আকতা দিয়া, নাও চিনলু মিও তারে, তাও মোরে ডাকছে, পরিচয় দিতে দিতে, হ্যাঁ। তো পুরান কিতা কিতি মাতে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী শৌগ হানতা হারপা বেলো। আচ্ছা। পিছেদে তার কেবিন ওর মাঝে নিয়া বইলো আমার। হ্যাঁ। স্ট্রাগল লাইফ ওহান, মানে 2018। স্টিল এবাকাও স্ট্রাগল করে। বহুত ইন্টারেস্ট। হ্যাঁ, কিন্তু তার যেহান হজাকর সিনেমাহান, যেহান দো আছিল, 100% ওহান মোর লগে রিলেট করে। হ্যাঁ। ইভেন তার যে ক্যারেক্টারহান দো আছিল, ও জিনিস ওহান মি ওসাদে ফিল করলো আনতে, ফিরে গেছে। দাদা ওই দিন মোরে যে কথা কতহান বুঝিয়া গেলগা। হ্যাঁ। পরিমল দাই ফার্স্ট মিটিংহানতা। হ্যাঁ। তা মোর নাম্বারগো শেয়ার করলো, তার নাম্বার, পার্সোনাল নাম্বারগো, দ্বিতীয় কথাহান মোরে মাততা, বাবা, তি আমার শৌ আগো, তি কাম করর, গুয়াহাটির মাটিত অলরেডি আয়া কাম কররগা, জবর হারৌ হইলো, এসাদে শৌ আগুইয়া যাকাগা, এহান মি মনাউরি বুলিয়া তা মোরে আশীর্বাদ দিল, তি ডাঙরি আগুইতেই, এরে আজি তোরে কথাহানলো। উবাকা গিরিগিথানি মি জিরো বলতে জিরো, এবাকাও স্টিল জিরোগো, হ্যাঁ। কিন্তু বা 2018-এ মোরে কোনো আগই না চিনেছি, কোনো আগই হার না পাসি, এরে ফিল্ম জগতে মি এন্টার না করেছি সময়। হ্যাঁ। উপেত মোর তা তার লগে পরিচয় ছিল। হ্যাঁ, আচ্ছা, আচ্ছা। অবৈধ করি কন্টিনিউয়াসলি মি টাচে থাইলু, হাদিত ফোন করলু, হেল্প মাগলু। আতে এসাদে মানু আমার সমাজে, মানে, নিঃস্বার্থভাবে কাম করে যিতারাগা মানু তা আমার তো স্টার মানে, তার স্টারর গজে আর কিতা মাততানু। তাই, তি মাতা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে, তি যেহান, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাকসেসফুল উদ্যোগপতি আগো হায় না, না হইব? একদম, নিশ্চয় তারে আমি মানে সাকসেসফুল উদ্যোগপতি, ব্যবসায়ী, প্লাস আমার সমাজসেবী কর্মী আগো, ওহানলো মাত্র নাই দাদা। তাই নিঃস্বার্থভাবে যে আমার সমাজর কা করিয়া গেছিলগা, প্লাস এরে উদ্যোগপতি আগো সাকসেসফুল, এহান মানে চিরকালর কা অমর হইয়া থাকে। আচ্ছা, সুশান্ত বাবু খানি কয় বলা এটা। যে, মিতা আজি নোয়া আরিয়ান হলো, যে আরিয়ান যে পরিমলর লগে যে লাইফর ওপেনিং ওসেহান, তা ধর্মনগর তাই আচরিত ঘটনাহান। এহান। আচ্ছা। সেম মাতলু নাই মি, তার যে সিনেমাহান দোহানি মন আছিল, ও ঘটনা রিয়েলে যদি ক্যারেক্টার ও আছে, ও মি আছিল। আচ্ছা। গিরকর আশীর্বাদ লাগক, তি উন্নতি কর। হ্যাঁ, ও গিরকর আশীর্বাদ পাইস তি, আর আমিও ভগবানক প্রার্থনা করিয়ার, তি দিন আহান আমার গাঁও বুলিয়া, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর গাঁও বুলিয়া, এরসাদে উন্নতি কাম। আচ্ছা, সুশান্ত বাবু, পরিমল কি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে সাকসেসফুল বিজনেসম্যান আগো? যে মি যেহান মাতুরি, এহান হায় না না? তা the not only the Bishnupriya Manipuri সমাজে নাগই। হ্যাঁ। উত্তর পূর্বাঞ্চলর যদি, হ্যাঁ, সাকসেসফুল এন্টারপ্রেনিয়ার আগো, উদ্যোক্তা আগো যদি মাতিয়ার, হ্যাঁ, তাইলে তার মধ্যে পরিমল আগো। পরিমল আগো। পরিমল আগো। হ্যাঁ। তা মোরাং মাতেছিল। হ্যাঁ। তা গুয়াহাটিত আয়া বললা, স্টার্টিং এতা অবস্থা আগুন যে আরম্ভ করেছিল লাইফ টা। রাতি খেয়া নাই, এমন বিভিন্ন য়্যারি দেছিল। উতা, অহানতে উপযুক্ত আরম্ভ এতা সাকসেসফুল। অহানতে, মি ধরে এবাকা য়্যারি আহান মাতিলা। যে আমার নিউ জেনারেশন যেতা যুবক শৌ আছে, হুত্তা চাকরি, চাকরি, মানে, তোর কিতা মাততারা বেঙ্গালুরু গিয়া আমি সিকিউরিটি, তে মাত্তা, যে আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ ডেভেলপ হইতে গেলেগা চাকরিলো আমি ডেভেলপ অনা নারতাঙাই, যে বিজনেস অনা লাগতই, ওই উদ্যোগপতি অনা লাগতই। তে পরিমলর যে যেহান চিন্তাধারাহান আমার সমাজর প্রয়োজন আছেতা না নেইতা? 100%। হ্যাঁ? অহানতে তাই মানে ভগবানর কৃপা অনুযায়ী তা যে শিক্ষা কম অয়াউ, তাই আমার ঠিক সে মস্তিষ্ক মুরা হবাই আছে, বিজনেস করলো। কিন্তু আমার সমাজর যেতা আমার গৌরব এই পুরীতে লিটে মাতুরি হান টার্গেট করিয়া, তানুকলা ফার্স্ট প্রেফারেন্স আর শিক্ষাহান কমপ্লিট করানি। এহান আমারতা বহুত জরুরি। ধন্যবাদ। অহানতে এহান ফলো করানি লাগে না, না লাগে? ফলো করানি লাগে। এবাকা হাবিত মানে গাঙরে গেলে, বিশেষ করে পাথারকান্দিত না মাতিয়া নারুরি। হ্যাঁ। নিয়াম পারা দুঃখ রিয়া, ঠিক। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঘরগত যদি চারিগো মুনি শৌ থাইতারা, কিহান। হ্যাঁ। করতারা আনকি জানে, হ্যাঁ। কাপতে না করতারা। হ্যাঁ। চাইরোগি পলিটিকসে। BJP, কংগ্রেস, AGP, যেতা হোক, কোনো কাম নেই। কিন্তু অন্য জাতর উতা পৌঁছা দেনা হইতারা। হ্যাঁ। ইমে এতা লইয়া রিহা। পলিটিক্স করাই মাইতে ডাঙর কাম করাই না, হ্যাঁ। ওয়ান না। ঠিক আছে? হ্যাঁ। হ্যাঁ, নেই। ধন্যবাদ। পরিমলরাংতো ইন্সপায়ার অয়া ব্যবসা বাণিজ্যে মনোনিবেশ করতাই আমার যুব প্রজন্ম। ধন্যবাদ। আজি আমার সোশ্যাল মিডিয়ার অ্যাক্টিভ ইউটিউবার আগো, ফেসবুকর ব্লগার আগো আছে আমার ভারতী সিনহা, পুরা ভারতবর্ষ, ইন্দো বাংলা হাবিয়ো চিনি। ভারতী, আজি এই যে পরিমলর শ্রদ্ধাঞ্জলি যে হুনানির লগে লগে আহিলে, কিমে লাগিলা ইয়া? হবা লাগিল। হবা লাগিল না? ধন্যবাদ আহানিকা বুলিয়া, যে এসাদে যে তোর সোশ্যাল মিডিয়াত তি থাউরি, উতার বাহিরে যে সমাজর যে এসাদে মানু আগরাং যে হুনানির লগে লগে এহান সংস্কারহান আমারাং থানা লাগে। থানা লাগে। অহান, তি বেত আহানিকা বুলিয়া ধন্যবাদ দেউরি তোরে। থ্যাঙ্ক ইউ, দাদা। পলিটিক্যাল জিনিস আমি সিনেমা যে বেলে থাকারা, হিসাবে আগে। যে তবু আর কোন মতামত নিয়ে আনা আছে আর কি না। আমি BJP না করে আঞ্চলিকতাবাদর রাজনীতি দ্বারা আমারতাও আজি সুশান্ত আসল, ধর আমার রামসেনও আছে, রামসেন আমার যেমন আমার বহুত মানুষ আছে, মেসেজ এতা। আমার তো দলহান, ওকে আটাউলে, যে এবাকা আটাউলে, এতা মহারাষ্ট্র দলহান আছে, জয়ন্ত দিয়ানা তো আছে। আটাউলে উতা বহুত মেম্বার কম নাই। আচ্ছা, আমারতাও চিন্তা করানি যে আমার তো দল আহান হালু বলানি, বহুত বই মরে সব সম্পর্ক করে মাততারা যে ভাস মিলে সা চিন্তা করি, আমার তো দল আহান আমিও করো। অতি আমি যে সাকসেস হইতে নাই তো এখানে সাথে জিনিসে আমার। অহানতে, উহান কথা, অহানতে পলিটিক্যাল লাইনে বহুত স্ট্রং নিয়ে আমারতা লাগে, কিন্তু পাখানা তো জাথানরে তুলিয়া গজে করি। আমার আশা আমি হাবি মিলিয়া করি পূরণ। না থাকে মার আন্তরিকতা গৌরাঙ্গ ভক্তি শ্রদ্ধা লগির গীতানি চালয় উন্নতির পথে। যেহানে করি আমার বাসা, যাতে যাতে হার পাকায়।